Hallo Rosemarie. Hallo Kathrin. Schön, dass du wieder da bist. Ja. Was hast du denn heute mitgebracht? Ein alter Kaffeehafen von meiner Mutter. Aha. Den man eigentlich, da wo geräumt worden ist, hat ihn mein Bruder nausschmeißen wollen. Was? So was Schönes? Dann hab ich gesagt, nein, so etwas schmeißt man nicht naus. Weil das ist also immer etwas Besonderes gewesen, wenn man da einen Kaffee drin gekocht hat. Sieht auch wirklich sehr besonders aus, oben mit dem Filter. Ja. Wie funktioniert denn das? Das funktioniert, da tut man da das Kaffeepulver rein. Aha. Und steckt es also da drauf. Den Hafen füllt man mit Wasser. Ja. Und dann steckt man es ein. Aha. Und dann kommt es so nei. Und da ist, also das ist ein Steigrohr. Ja. Und da kommt der Filter da oben rein. Ja. Und ist alles aus Porzellan? Ja, alles aus Porzellan. Und dann kocht da halt das Wasser auf an dem. Ja. Und dann läuft es über das Kaffeepulver. Aha. Und deckt man halt zu. Dann kann es nicht oben raussprudeln. Und dann kann es nicht raussprudeln. Ja. Und wenn es also durch ist, wenn der, Aha. also das Wasser durch ist, das hört man, das sieht man. Blubbern. Man guckt halt und dann sieht man, wenn kein Wasser mehr kommt, wenn es schon... Ein Filterpapier hat man da keins braucht? Nein, gar nicht. Das hat man einfach so nei, weil das ist also an und für sich da unten fein. Ja. Das ist ja toll. Und da ist also das Kaffeepulver nicht durchgegangen. Und dann hat sich das da abgesetzt. Und dann hat man das noch weggemacht und nachher also da stemmt das raus und der Deckel noch auf der Hafen. Und so hat man noch, dann hat man den Kaffee servieren können. Ist das schön. Das ist also ganz toll gewesen. Und das hat man dort noch gar nicht kennt, dass man also das Kaffeepulver nicht ins Wasser so nei tut. Ja, und dann hat man nicht so einen Satz gehabt. Ja. Okay, und der Haken, der ist zum was rausholen? Den, dass man so, das hängt man da nei. Ja, und dann kann man das rauslupfen. So kann man das rausholen, weil das ist ja noch heiß. Heiß. Und dann kann man das, wenn man den runter hat, und dann kann man so den rauslupfen. Super. Dann ist das also. Und deswegen, also der ist immer da drinnen gewesen. Ja, natürlich. Und den hat man noch auch drinnen gelassen. Ist das schön. Doch, gell? Gott sei Dank hast du das gerettet. Und ich habe es aufgehoben, weil ich bin halt ein bisschen für die alten Sachen auch eher, dass man nicht alles gleich wegschmeißt. Gott sei Dank. Nein, so schöne Sachen. Na ja. Das sind echte Raritäten. Ja. Ja, das ist ja spannend. Ja. Weil das ist ja heutzutag, das alte Prinzip ist ja heutzutag immer noch so bei dene kleine Espresso-Häfele, die es noch jetzt in Italien und Frankreich und wo's die überall gibt. Da ist das Prinzip ja eigentlich genau das gleiche. Ähnlich. Ja. Also da ist halt kein Filter. Kannst du mal aufmachen? Ich hab bloß eine Hand. Unten nei kommt's Wasser. Da kommt jetzt unten rein das Wasser. Wasser und dann kommt, und dann kommt der Filter drauf. Da kommt der Kaffee rein. Und in den Filter kommt der Kaffee. Dann macht man zu. Also das ist eigentlich schon ein Schritt weiter, ja, weil da wird es durchgefiltert und da drückt es durch den Filter durch und kommt dann oben raus. Ja. Da geht es andersrum. Ja. Da wird durch den Kaffee durchdrückt. Und so kommt da das Wasser. Da, an dem kommt zuerst das Wasser rauf und läuft noch durch den Kaffee. Und dann nimmt man den Filter runter und dahanna ist quasi schon fertig, brauchst nichts mehr rausnehmen. Und dann kann man gleich einschenken. Genau. Der Vorteil am Porzellan ist unschlagbar. Da hat man nichts vom Aluminium und da halt kann es ein bisschen nach Aluminium schmecken. Ja. Das ist, ein kleines bisschen, finde ich, merkt man es immer, wenn man Aluminium verwendet. Doch. Aber das gleiche Prinzip. Ha ja, so ist es mit der Technik. Bevor die große Kaffeemaschinen kommen sind. Heut drückt man auf den Knopf und gut ist. Ja, ja. Ja, danke schön. Bitte schön. Tschüss. Tschüss. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich ebbes geboten.